Juthai, ang khrip khebo khulum ladu. Bede thikhala, meeting ha thangyaba ni namjalaiba jaba khe, bo graothai khe ang sainthima. Hamya damai khnayarao sibo. Bede thikhala, subung sisai gini bo noh hari noh dophalaidu. Oraha jaji masi ar singphong bo masi noh dophalaidu. Bo meeting ha thangya subung sisai ginde, eran bo sisai gin bo sakri dangdu, sisai gin jang ning, erani noh harin subung bo sisai gin jang sakri dangdu. Subung saosi jakhade, jarni jajini meeting habo thangya, singphongni meeting habo thangya, mulukni meeting habo thangya, jarni nubrajikni jajirao meeting habo thangya. Noh hari donglaidu, singphong masi jaji masi. Kobusi, nusin subung jakhade sisai gin jang sakri dangdu, sisibani. Nalibo duty ha thanglaba. Abo noh harin subung jakhade nalibo jajirao meeting ha, singphongrao meeting ha, nubrajik meeting ha, mulukni meeting habo nalibo thangdu. Bo jakha sakri dangdu thikhala jar nalibo duty de khlaimade nangdu nangbade. Nangya iya nangdu. Thikhabo mu thikhalabo jarni jajirao khlaihi, jarni singphongrao khlaihi, jar nubrajik jajin khlaihi, musu thangya. Kobo, boni graothai. Noh harin subung bo sisai gin jang ning sakri dangbase, nalibo duty khlaidu. Noh harin subung bo sisai gin jang meeting ha thangyayaba bo bo, boni graothai, bo sigini jang, nusin subung jakhade meeting ha thangyaba, subung saosi jakhade meeting ha thangba. Jajirao meeting ha. Meeting ha labla thangma nangdu. Thangya dada jaya. Bede thikhala duty jarni khusi, jarni hadam, bokhela duty bo rima nangdu, thangma nangdu, hemma nangdu. Bede thikhala noh harin subung sisai gin jang sakri dangyaba, bo jajirao meeting ha thikhabo thangdu, singphongrao meeting ha thikhabo thangdu. Damga nolaini jini noh harin subung, jingde jaji masi ar singphong masi. Buside sakri dangdu, buside meeting ha phaisramya, ode thidada, ora nangba sikhebo bumu sugukha. Sainaiba ha se meeting jaba se phaiyaba. Thikhabo jing khasaodu maya nangdu. Bo jarni duty khlaima nangban se phaiphrang phuyaba, thidada bumu repkhukha. Ode jadada sainaiba, sainaima nangba sikhebo sainaikha. Dei, jini jajini ba singphongni jing madai huma nangdu. Ode thidada sainaikha, phuisabo rimabo nangdu. Noha phaikha, ko noh harin subung khe jaji masise ba singphong masise. Odebani nisi khe maya nangdada, jing madai hulaima nangdu, phuisa riphai, thibala phuisa rihiya. Ule ni ule, singphongrao meeting jabo, meeting ha thangya. Jan duty ha gaja thanglaba, jan hadam ha se. Nangbade nangdu, nangya iyan, nangdao thoyaba. Thikhabo jarni singphong, jarni jajin khlaihila, meeting ha thangma nangdu. Ule ni ule, jing de singphongrao khlaihi, sainaikha, jolaikha, bisar khlaikha. Nisi noh harin subung sisai gin jang sakri dangban khlaihi, nisi khe maya nangdu, khasaodu. Dei, duha de singphongrao ni madai huma. Sise sainaikha, replaikha, phailaikha. Ode jadada, noha phaikha, dei, singphongrao ni meeting jakha, jing sainaikha, phuisa de isli khrangma nangdu, thidada, phuisa bo sainkha. Phuisa sainbala phuisa bo rihiya. Ule ni ule, bar bar, phintham, phinbri susi naikha bo. Bo meeting ha thangyaba subung. Meeting ha thangphuya thikhabo, bumu sugu jaoya, bumu sugu hineng phaidu. Bumu suguya khala ora ning jaji bo gamadu, singphong bo gamadu. Bumu ning nisi khe maya nangdada, khasaodada jing bumu sugudu, madai huma nangdu, phuisa riphai, thikhabo riphaiya. Uliyaba subung dong. Thikhabo bu subung khela jaji masi ba singphong masi noh hari, uri jadada bu khe ang mithidu tharmaidu. Thikhabo damga nolaini damga dao, damga nolaini damga ji, thihi ang sadaoya. Uli sakhala ang khebo hamya maima se. Odebani ang bu khe hamsi bumu jang, nolai bumu jang ang jaya. Phintham phinbri uli susi jakha. Khalaokha bu subung meeting ha sob somoi thangyaba. Dei ning judi meeting ha thangya da, ningla nalebo jan duty ha si thanglaba da. Jajin khlaihi ning nangjaoya, singphung khlaihibo ning nangjaoya, mulung khlaihibo nangjaoya, nubrajing jajin khlaihibo ning nangjaoya. Meeting habo thangya, madai huma nangkhabo phuisabo, sainphaikhabo phuisabo rihaiya. Uri thikhade dai, ning khe bat garma. Ning khe noh gariyakha. Singde jajirao jalaba se, singphungrao jalaba se, noh hari jalaba se. Thikhabo ning khe de bat garma. Ning khe de nigar khlama, borbot khlailama. Uri thikha. Dumphrang de an noh sainkhlemba daga phaisi. Uri thidada rankha jokha, namjalaikha, uraha. Uri jadada bu meeting ha nalebo thangyabani basa khe jukhuma, jisingma, salaikha. Dahnalaibaha daman de baigolangma, uri thibaha, dinilaiba sariha, bu noh haribani, jajiraobani, noh dophalaidubani, jukhuba, jisingba hala khusi bangbi, khusi raobi, ulibaha, nubrajik thangkha. Nubrajik thangbala, bu nubrajik khe se, bu miya daman jaginyabani buphala, ning khela sgangala, je noh sainkhlemba daga phaisi, uri si thiba, an noh sainkhlemba sungkhlaimane phaibakho, thang, baigolang, thihi rikhlakha. Uri jadada bu masainjikbo dukhu nanghi khaphaihi thangkha, basain sgangha sainthikha. Basain sgangha sainthibala, basaila, bu rikhlaiyaba bu miya khe se, daima thidada, sisong hondada, gibi gibi dain daima thidada, phaikha. Phaibala go, dahnalaiba hala, damanna baigolangma nangdu, damanni noh hari se, ar damanni bupha khe daima thidada, meeting ha thangyayaba subung, sisong labdada phaiba. Gibi gibi dain daima thidada. Bu daman jaginyabani bupha jala, meeting ha nalebo thangyabani bupha jala, bondo khondada, dothaima jaba. Uri jadada, hakhli gablai si namjalaiba. Hakhli gablai si, ibo si meeting ha thangyayabani, bu khebo sisong labdada daima thiphaiyaba jang bu khebo remsongyarao bangbi, ibo damanni bupha jaginyaba, damanni bupha jayaba, meeting ha nalebo thangyaba, bu bondo khonyaba, bu bondo jang dothaima thiyaba khebo, bu khebo remthinglairao bangbi. Hakhli gablai thardu, uli susi. Thikhabo, bu hemsi baoinai khala, bu namjalaibabo gabang raokha, hemsi ning jathai dikha, thikhala bu hemsi baoinai khala, heren jathai jayaba, bu meeting ha thangyayabani bu ni baothai si jayaba thi. Jarni harbaoma dongba, jarni se harbaoma bangba thi, jar khe se meeting ha thangyabani, jajirao meeting ha thangyabani, singphungrao meeting ha thangyabani, nubrajingni jajirao khlaihi meeting habo thangyabani, muluk habo thangya, mulukni meeting habo thangyabani khlaihi se, bute jarni singphung khe, jarni jaji khe se, phura khamalaba, uli se. Bu se meeting ha thangyayaba se, bu se bujiyaba se. Kole. Kobo heren jayaba, bu meeting ha thangya jabaiyabani, bun baothai jayaba. Kole. Bu hemsi bu meeting ha thangya jabaidu. Bu malaini dara jaya thikhala, bu jarni singphungbo gamalama, jarni jajibo gamalama, jarni nubrajing jajibo gamalama. Kodehe. Bo ibo graothai, ang masi ibo graothai khe damga nolaini damga dao, damga nolaini damga ji, damga jaji, damga singphung uri thidao haya, uli jayababo dongba, uribani ibo graothai khebo angbo thiyamu, thikhabo da muluk habo graothaibo dopha jare, uri baodada, ani baoma khe, ani khasun grao khe, ang khrip nibo sainthiba, khrip no khna riba, ode jang bo masi ani graothai khe bo hamya damai, ibo masi meeting ha thangya jabaidu, thikhala malai ni dara jaya, thikhala jar khe ning jar khma laba se, jar ning jar hamya lama se, odehe. Bo asab jaga thangkhabo, asab jaga dongkhabo, nisi la seren jajirao, nisi la seren singpharao, heren aphnarao, thikhabo musibo bumu giri, ode jaihidu. Jarni, jar khe ning jar lama guju khlailadu. Odebani subung de thangba jiba jatheng, sakri thangba jatheng, habsao ha dongba ha de, khrip jangbo milima nangdu, jajirao meeting habo thangma nangdu, singpharao meeting habo thangma nangdu, jarni nobra jingni jajirao khlaihi meeting jaba bo thangma nangdu, mulukni meeting habo thangma nangdu, odese. Ani baothai, ani bisar, ibo graothai khe la khrip jaji mulukni graothai, ibo masi mulukni bo graothai, khrip bo masi khna dada, khmaoni ariya khnahi, bujiyayaba bo bujidaoma, mithiyayaba bo mithidaoma, ode jang ani baoma khe ang khrip ni sgang ha bo sainthiba, ang duha sainthiyaba graothai buthu khe bo, malai khrip khnayarao sibo, subung jang subung la, sereba bliyaba la, ang khe ni sainthikha thi, ode baodada, ode bo baola phure, ode bo baoma nangya, ibo masi ani baoma khe ang sainthiba, ode jang ani graothai khe, ili jang ning songthaorikha, ode jang khrip khe bo juthai.